दोस्तों, हम कोमकार जा रहे हैं, मेरा बर्थ प्लेस में, सिस्टर्स मीट मनाने के लिए। सिस्टर्स मीट में जा रहे हैं। ये है काबांग जामो, गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं। और कहाँ है? वो है नितान, तोतू नितान। हम तीनों जा रहे हैं कोमकार। Nyampo ke ti pana apong ton ne kedare na. Dolung kedare na. Dolung hok guna kedare. Apong ton dung. Apong ton dung. Nyampo ke ti pana me. Tera tera pui boru ne. Doyang pui boru. Ti nama. Ngula long mo ko nyampo tu ya mil. Ina. Ina ngulu jus tu porang ne gamu dola. दोस्तों, ये देखिए, ये है कोमकार village, my birth place. Gulung ge jong duyon na duyon na, dite mo pang dureb la dureb la, koom karamong kampo oga bo kone yane. Hi ong ino ingo tungka, पक्कोम सब्जी तोड़ के आया है, अभी इसको बना के हम खाएंगे। Ina osi hadak kune. Hi. Hi. Hilo ke longe ima, Boko dung na party, Boko birme party ngolu meet ko organize tung, deke peila hilo ngolu Boko detek lo mote mote lokke kom adung hidung ko. Dais lo dune makbo kedenge kom abeyane kedengem dune tu. Delokke, birme kedengem kom abeyane kedengem, mote mote lok angkune kedengem dune tu. Delokke, hi ngolu abeda dudu, dum keji. ये है मेरा बचपन का दोस्त, बस्ती में। बस्ती में, कोमकार बस्ती में, शीशा ने। Farmer. Farmer. ओसी को लो है। Ina Osi. Opin. Hinang om do kom. Program ingon mangada pa. Ngolu pa program. Lalu mo agom ko lukan hidung. Ngo bose pe man ya pe. Makbo kidi. Ngo, man. Yung na kedara map laka. Map bosi laka ai. ये है Ori Giao, hi kom ngoluk makbo, senior makbo. ये है Diji Tamuk, ngoluke retired engineer. ये है Oduri Boko, ngoluke mimi abiyana. ये है ओतेम जामो, ADC डुम्पोरिजो। और ये है ngoluke senior ne, senior most mimi, Mim Apin. Delokke hi Mim Amiang. Delo tamdir hokdan pekasito. ये है Omeng Boko, Omeng Boko Melong. ये है हमारा handsome Melong makbo. और hi ami hi kajo ko mom lubi himang. Hupak lubi hi Tagen. Oh, Tagen. Tagen. Tagen क्या है? Tagen Binjum. Oh. Aje Boko. Aje Boko. Boko Menno. Oh, Aje Boko Menno. No? Oke, Aje Boko Menno. Ake Boko Menno. Wek Boko Tamuk. Wek Boko Tamuk. Ore Boko. Ore Boko Komde. Pasi. Ore Boko Pasi nembi mape. Amin em lubito. Ngo Tipang Pasing. Tipang Boko Pasing. Tipang Boko Pasing. Oh, Hanyun Kartek. Hanyun Kartek. Hanyun Boko Kartek. No? Jajum Boko. Jajum Boko? Pangkak. Pangkak. No? Okem Boko Badu. Okem Boko Badu. Olo mem kem ya? Hi Amandi Boko Badu. ये है मेरा बचपन का, बोलो। दोस्त। ये है संदा पासिंग, आज का एंकर। वाह, सिंगर भी है और एंकर भी है। और ये है एडा पांगकाक। ये है Opin Boko. ओपिन बोको। ये है Osi Boko Libang. ओसी बोको लिबांग। ये है, नाम बोलो अपना बेटा। ओके। Hi Roman Boko Pasing. Roman Boko Pasing, ex-ZPM। ये है Otet Boko Pabo. Otet Boko Pabo। ओके। ना Atak Kartek. Okay. Boko Kartek, ma? Boko Kartek. Boko Kartek, हाँ। Anjali Boko Yao. Anjali Boko Yao. Landita Magapa. ओके। पकड़ो तो। Timum Boko Pangkak. Timum Boko Pangkak। ये है Ngo Ati Boko Yao, ari go pisare. Ari go pisare, no? No go pisare. Abi dong ari go pisare. Ami kan lubi hito. Turuk. Turuk Boko. Boko ame. Badu. Badu. No kami nem. Hoi. Ojim Boko. Ojim Boko. Aru. Luba. Oh. Ojim Boko, Ojim Boko mina mene. Komde. milo pine na, mila mene mengkima pengo. No? Oke, We Boko Melong. We Boko Melong. Okay. No? Sum Boko. Sum Boko gol. Litin. Oh, Sum Boko Litin. No? Oke, Yo Boko Sirip. Yo Boko Sirip. No? Ojat Boko. Ojat Boko or Sirip. Oi Boko. Oi Boko Sirip. Okiam Boko Dangge. Oke. Ha. Tokpe Boko Panyang. Tokpe Boko Panyang. No? Oi Boko Sirip. Sirip. Acha. Makbo ingko ne he kami ma lagi ne, ngolu ke birme kidinge ina sadi mane kom kadung. Nolu kampo kampo ne birme kadung. Nolu makbo kampo ne kidinge alangka. Ha. Ngo Ase Boko Paron. Ase Boko Paron. Ngo Omem Boko Tabung. Omem Boko Tabung. Undung Boko Baru. Boko Taman. Oke. Ha. Noke. Oke. Ape Boko Yao. Ha. Boko Honyum Komde Boko. Oke. Boko Pangkak. Wak Boko Pangkak. Penan Boko Komde. Penan Boko Komde. Hi beti. Beti tan ne Komde. Kono kami nam lubi hito. Doyang Boko Baru. Oke. No? Opa Boko Palo. Oh. Ha. Gari Boko. Gari Boko Petom. Gari Boko ya. Dengo anjing. Oh. Wah. Ye he Tira Boko kamporu ne mimum. Yingkiong village. Age lubi hito. Amin. Hi, I am Omeng Jemo. Okay. I am Mr. Omeng. I am Mr. Taing Mila. Oh, Talem Moyong. Kanong Pabo. Mr. Kanong Padu. Tanong Padu. Pangbaru. Pangkeng. Oke. Orim Pangka. Wangsi Jamil. Hina, no? Oke, Bodin Kupina Komde. Be? Ibomong Komde. Amin. Ibom Palo. Osong Palo. Osong Palo. Ha, ha. Ngok amine Oin Boko Tekseng. Oke. Ngok amine Obi Boko Rincu. Oke. Ngok amine Oiti Boko Yao. Oke. Ha, ha. Hina ke jok amin ke simane luto. Ngok amine Tira Boko. Obi Boko Pangging. Oke. Ater Boko Bodi. Nam Boko Jongki. Oke. Oke Boko Pawen. Oke. Osu Boko Lubang. Ha. Bat Boko Badu. Ya Boko Moyang. Oke, ha hina. Kaju. Nok amin? Duman Boko Pangkak. Pangkak lo me. Oh, ha. Devika Boko Palo. Oke. Ha. Olak. Olak Boko. Ha. Kaya Boko Meno. Ha. Bebe Boko Meno. Bebe Boko Meno. No? Ngo Miram Boko Karte. Oke. Ngo Miti Boko Karte. Oke. No, nonyi? Nonyi? Oi, nok amin. Oleang Boko Bangka. Bangka. Ado hile takamen, ngok amin Obat Boko Jabo. Ngo ke orang ni, hi chosma gene hi, ngo Pasighat lo dudung. Ayo do, alo gene tam. Ngok amine Okin Boko, ngo Boleng lo dulu. Ayo do, pinam le, ngok amine Osi Pune Boko. De aku tarong, kong milo tarong. Kakak mami ame yang. Thank you. Itanagar belo, Pasighat belo, ingkyo belo, dike pensan pennama miyegona, ami kidare, ami kidare ko. Dolu hon lekon unpanna dakan pura, dolu amira isapak ageri jung, ai bina, ko alam pura dolu hon. Iname, di betruna nolu ko iname ngoki doke, dema nolu komau takamem kom de piara ko langka, ayo kom de piara langka. Rikdan mamuno, Isore kon, Donyi Polue kon, Porikin manem nigom po imoman, Porikin nem moko imodune. Isore kon, Donyi Polue kon, Rikdan nem moko amok, aliang oka modune. Gunturan kamoe, a ungkon jadem kamoe, ye ko Rikdan itu. Anyong kon ni dong do iko kuma ko ni kuma do ho. Opa jan ka tira ko takero ko ro ane ai. Ane hopak takero. Iname ngo him bolwan him modo abu abu ya. Dolung gede ni kume kini ya ma. Gumenoine, nelo pamo gumenhoine, holo molu, hilo gidum hilo hime, Boko dune ome, dem nolu musi langka ingko pe lagima, ane igo de dege eke, emna ape anyong ko me pe lagima. Dempi iname ngoluk Boko iji bitire. Lekopa apege pe lagie, lekopa isa takame ipe lagie. Upak ke among e angu angu elo melo ye ngoli name. Neno lo iro kom Boko makore kom ngoluk ake ame iji biti ake ame. Dong dengan mampu kom leko langka. Delokke ngoluk mengkom pename ngo mengko mengko ekem kom. Otem ke District kom ke esa ko biem nami ngom ke tiang abu lo ke balu pename Otem manyok to. District kom manyok to. Eri lo ero pen. Ngoi boru ne kesa Obat ke lo Otem ke name. Ngoi boru ne kesa mengsi lo mengeri la. Oke balu pena ko manyok ka ina mo Otem mengo airu pe. Asa ko tolim nam dem menggam menggam pikir. Abu de man ko ye ngopu nong man te bom ye. No ke siru nem na. Ha. Hi ngolu hilo Boko birme gurube takame, nyamengem koko mokangko. Ditak holi ike ropem lang ngolu hi mokangko, aman pe bidong. Ane bidong, bidong. Binom hidong ngolu. No mantola. Ini ke program hi arare di kai, arare di ngolu mane agung an lega pri program hi ngolu mane bilang makbo kede ke majo kena alamane kakai, ino kom apa ne semoi lo takame ai kupe. Iname ngolu, hilo ke ngoluk program ngolu ma airu pe mengkul ne, ngoluk milo kedarem airu pe mudo, ape group ngo abu abu di poe, ngo abu abu tadung, bi keo mandung, ngo program hi mai aipe ken mangem dung. De yadung be ke himong uyu taleng aku mai. Na, bun makere Superman pe ba yin kai. Nok yang ge pa nolu gai gai tu potu potu ne tu sam to. Na bul Superman pe nok yang ge pa ku polo hepe.